Nuk'b'il qten qxolala, nokx q'o'n chin q'inin toj qanmin, atzin kyxim qxe'chil o txi q'o'n laja.